Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 25, jagittam, 2025. De, mijalode na·simangna first-o 74 kal·amo, second-ode 29 kal·a. Da·ode na·simangna second-ode, mijalode namen success ong·jajok. Da·ode na·simang da·alni bako kal·e nina gita man·genmo. Da·alo anga house aro ending-rangko na·simangna second-na ra·baa. Na·simang kal·e nina sikode man·a genmo. Ripengrang, da·alni house de 5, 3. Ending de 0, 8. Na·sima iakon kal·e nina gita man·a genmo. Skanggipa na·sima ioniko house ending-oniko kal·na gita de ming 12 guti ong·katgen, na·sima ioniko tari kal·na gita man·a genmo. Skanggipa na·simang je mandean house ra·na sikengachim, 5 ming 3-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sikenga, 0 ming 8-ko ra·na gita man·genmo. De, da·ode na·sima ioniko skanggipa 53, 35 dake kal·bo. 08, 80, 03, 30, 85, 58, 05, 50, 83, 38 dake kal·na gita man·genmo. Iano ming 12 guti ong·katgen, na·sima ioniko tari kal·na gitaba man·aigen. Da·ode na·simangna anga pangnan na·simangna pair number on·rongamo, na·simangna pair number mingbonga select ka·e on·ronga. Ioniko na·simang kal·na gita man·gen. Anga all pair ra·na nanggija gita na·simangna mingbonga select ka·e on·atrongamo, na·simang kal·e nina gita man·aigen. Da·ode, da·alni pair number de ian mingbonga anga select ka·baa, na·simang kal·e nina kusi ong·ode man·aigenmo. Skanggipao 33, 44, 66, 66, 77, 88. Iako kal·e nina gita man·aigenmo. Ioniko na·simangna anga minggni de select ka·e on·atgen, mingbongaoniko na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigenmo. Skanggipa ioniko ia 66-ko kal·e nibo. Ia 44-ko kal·e nibomo. Iako anga na·simangna on·atenga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen. Da·ode na·simangna ian all pair ra·na nanggija gita anga mingbonga select ka·e on·rongamo. Na·simangna mingbongade na·simangna basakoba kal·ode jokgen, basakoba kal·ode jokjoa, na·simangna jringnade jokjoamo. Da·ode na·simang da·alni direct number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·benga, mingsa house-oniko na·simang kal·e nina gita man·aigen. Da·alni direct number-ode anga 4 house-niko na·simangna mingbonga select ka·baamo. 43, 10, 46, 47, 48. Iako na·simang kal·e nina gita man·genmo. Skanggipa ioniko na·simangna ia 48-ko ra·e nibo. Ia 43-ko ra·e nina gita man·aigen. Ioniko anga na·simangna mingbongaoniko minggnide select ka·e on·atenga. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen. Da·ode bon·kami hit number-ko anga na·simangna select ka·benga. Da·alni hit number de mingbonga select ka·engamo. Hit number-ode 63, 64, 62, 67, 68 dake ra·e nibomo. Ian na·simangna uniko de, ia 68-ko ra·e nibo, ia 63-ko ra·e nibomo. Ia mingbongako na·simangna, mingbongako on·atenga. House mingsaniko minggnide na·simangna mark ka·e on·atengamo. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigen. Ia nangni da·alni hit number de na·simang kal·e nina sikode man·aigenmo. Da·alni video de rangsa nisoba sakantiko mitela.